पेला मने सोच्यो कि यार, अपन कोई की बात नी करा यार, कोई की बात करन, कोई की बेचारा की, कोई की बेइज्जती होय तो अपन असो क्यों चावा यार? ठीक है, जिका साथे जो घटना हुईगी, वो पानी पीन बैठा रो चुपचाप ने, ठीक है यार, कोई का साथे हुईगी घटना, दुर्घटना तो हुईगी, पर अब बात धीरे-धीरे तो सबका मालूम पड़ेगी दादा, आखा गाम में मालूम पड़ेगी। जिना गाम की या बात कई रियो हूँ, या उना भेरिया की सुहाग रात की बात है। ये ऐसी बात ना कईं ओपन करने की नी रे, पर अब कईं करो, कईं घटना दुर्घटना तो कां की जगह भी हुई जाए, तो हमारा उना भेरिया का साथ में दुर्घटना हुईगी बहुत बड़ी। अब हूँ तो तमारे बतई दूँ, या इकालिए बतई दूँ कि अपने ध्यान रखनो है। मान लो अगर कोई जोर से गाड़ी भगई रियो थो ना, अदड़ई गयो ना, अपन दूसरा का कई दां कि यार बेटा यार गाड़ी मत भगाजे, वो अदड़ई गयो, तो कईं इकमें हरज की बात नी है। तो बात यह हुई कि उना भेरिया को ब्याव हुयो। अब भेरिया को ब्याव हुयो, भेरिया का मन में बहुत दन से थी सुहाग रात की। पिक्चर ना में देखे नी ओ जितेन ने, अरे स्वर्ग में कहाँ से आए मच्छर ने, ये गाना गावे ने, खूब हार फूल ना टांगी ले उना कमरा में। अन फिर वा लाड़ी बई आवे तो इतरो बड़ो दूध को गिलास लीन आवे। अन असो मामलो, तो उन्ने भी सोच्यो कि यार हूँ भी सुहाग रात असीज मनावां यार। पर अब गाम को माहौल, न्या कां कमरा अलग-अलग दादा, अने न्या कां की लाड़ी दूध लीन आवे, वहाँ पाव आधा लीटर दूध ले ते घर भर का उमें उके झमझोलो करीन तो चाय बनई बनईन पिए ने, वहाँ कां से लाड़ी बई, कां से ले आवे गिलास को दूध? तो उन्ने कियो अब कईं करनो यार, कईं करनो यार। तो 4 बजे उका पापा जो है कि उकी लाड़ी के लीके आया, अने उके मन में सुहाग रात। अब वो गामड़ा को मामलो थो, तो ब्याव में तो कईं सुहाग रात को मामलो जम्यो नी, फिर बाद में लीके आया उका पप्पा। तो उन्ने सोच्यो कि जद जागो जद सवेरो, जद ब्याव में नी मनी सुहाग रात, तो अब मनई लां सुहाग रात। तो उन्ने सोच्यो कि चलो, तो जद तक उके खेते से फोन आयो कि ये पूला नी बंदी रिया, दन भर का काटी रिया, तो तू खेताड़ी आई जा यार। तो वो गयो ने वो नरेटी ना लीन गयो दादा, अने वा लाड़ी बई घरे फिरे ना आंगणे फिरे। अने वो गयो तो वे दन भर का उन्ना चार मजदूर ना ने गऊं काट्या, उनका पूला बांध्या, अने उना नरेटी से सब उका हाथ छोलाया, कईं किसानी काम असो सेज काम थोड़ी। तो उन्ने कईं कर्यो कि पूला भी असा ढीला ढाला बांध दिया ने जल्दीबाजी में, उके तो जाणू बाजार ने कि हार ना लावां अच्छा पाँच दस ने टांगी लूवां ने। फिर असी सुहाग रात मनावां, न्यू सोचतो भी जाए ने, वो असा सोचता-सोचता काम करे तो काम कां से सही होए, काम भी अलग बिगड़ी गयो उको। कोई पूला ढीला हुई गया ने, कोई इतरा बड़ा बांध दिया कि चार जना से भी नी तोकाय ने। तो असो करता-करता उके सांझ पड़ीगी ने, उन्ने कियो अब तो गयो मामलो यार। तो उन्ने वे भगवान कन से अपन हेड़ी ने हार एकाड़ी धर दां नी कि अपन यार जाएंगे नदी आड़ी जदे खमई आएंगे। वे हार ना टंग्या था उनी खूंटी पे पाँच चार, तो वे उन्ने हार ना उना कमरा में टांगी लिया, वे भगवान का उतर्या हुआ हार ना टांगी लिया उना कमरा में। अने लाड़ी बई आई भैया ने उके के दूध को गिलास नी लाई, ते के के दूध बच्यो कां तो गिलास लीन आऊँ तमा सरू दूध को। तो उन्ने कियो ठीक है यार, पर कमरा में अच्छी खुशबू नी आई री। तो अबे कमरा में लाड़ी बई आईगी ने वे हार फूल भी टांगी दिया उन्ने ने, पर खुशबू नी आई री। तो उन्ने कियो कईं करां रे, बिगर खुशबू से तो कईं की सुहाग रात, तो पापे का मुंह ने वा लाड़ी जसे ज उनी खाट पे बैठी अन वा खाट चरड़ देने के बाजी, तो वो के के जरा धीरे बैठजे, वो धीरे बैठजे, तो कह के, के काओ तमने तो वो उन्ने दूसरी मेटल की तो नरीज बात हुआ करी उनने के, तो उनने क्यो के अब कईं करां, तो दोई सोने लागा दादा, ने कईं मालम कईं उनने भेज्या के कईं तुली, तो उनने क्यो यार खुशबू तो उनने। वो इंदारो कमरो, एक हीज गुलूप उना कमरा में सो वाट को, तो उनी लाड़ी ने कीधो कि यो तो गुल्लुप तो बंद करो तम, नी तो छोटो गुल्लुप चालू करो। तो अबे छोटो गुल्लुप कां धर्यो, तो उन्ने वो गुल्लुप बंद कर दियो। अन उके खुशबू नी आई, ते कई करियो कि उन्ने वो पाउडर को डब्बो धर्यो थो, तो वो पाउडर को डब्बो उनी लाड़ी का ऊपर न्यू करीन उड़ायो कई ने, वो बाप उको ढक्कन खुली गयो, आखो बड़ो ढक्कन रे, उना काणा में से थोड़ो सो तो नी पड़्यो, अन उको ढक्कन खुली गयो तो वो आखो को आखो पाउडर उनी लाड़ी का ऊपर पड़ी गयो, ढबाक देने से। अने कहो, यो कई करियो तमने? तो के, अरे चुप रे, चुप रे। अने वो डब्बो धरने का लिए जैसेज वो न्यू उकड़ो नम्यो के यो हाथ उनी खाट की ईंस पे धर दूं, ने यो डब्बो नीचे धर दूं धीरे से, तो आवाज भी नी होएगी हो। तो उको हाथ कई योग संयोग से उनी खाट की ईंस पे नी धरा, उने एकदम से हाथ रपटी गयो उको, ने हाथ रपटी गयो दादा, अने उको मुंडो एकदम से वो पाउडर पड़्यो थो नी इतरो, उना पाउडर में ने उन्ने जो सांस ली, अने उन्ने सांस ले ने वो पाउडर एकदम से उका नाक में ने कान में ने गला में ने, ये सब दूर भरी गयो ने ओ अरे, वो तो असो ही एकल बेकल हुई गयो, असो ही एकल बेकल हुई गयो। के अने वो लाड़ी भाई भागी गई, कई हुई गयो तमारे, कई हुई गयो? तो उका तो मुंडा में से बोल भी नी निकले। अने असो घाघा रोलो हुयो, उन्ने गुलूप चालू करियो ने देखे तो बालम जी तो आखा पाउडर में खल्या ने नाक में ने मुंडा में ने, वो बोले तभी पाउडर उड़े फुर्र, फुर्र, और पाउडर उड़े, अने उका गला में चिपकी गयो वो पाउडर ने, वो रोतो जाए, आंख में से आंसू पड़े उका, अने उकी लाड़ी भी घबराई गई, अने दोई भी तो चिल्ला चोट करने लागा, तो घर आला उठ आया कि कई हुयो, कई हुयो, कई हुयो, तो देखा तो छोरा का तो सब दूर पाउडर इज पाउडर भरियो, अने उकसे तो कई बोलाय न कई चलाय। दादा, ते 108 नंबर कांकी रे है वा गाड़ी। ओ हो हो, उनी गाड़ी आला के फोन करियो, अने उके अस्पताल ले गया दादा, तो 4-6 घंटा में वो सही हुयो छोरो। तो असी मनी उकी सुहाग रात, तो ई देखा देखी का काम नी करना दोस्त। अने कदे कई केका साथे दुर्घटना हुई जाए ने, माँ को 5-10 जणा दूसरा भेळा हुई गया, के कई हुई गयो, अब लाड़ी के आजीज लेन आया ने, यो कई मेटल हुयो पे, अबे लाड़ी भी कई करे, में छोरा के हरस थी सुहाग रात मनाने के ने गाम को माहौल, तो गाम में तो जा अपने जसो चले असो कर लेनो, ये इन्हें हिच्चर पिक्चर का देखा देखी में हजू 108 नंबर में बैठनू पड़े दादा। तो म्हारे तो या बात नरा दन की याद थी, पण कोई की बात नी करा, इका सरू नी बते रह्यो थो हूँ तमारे पर। अबे आखा गाम में तो मालूम पड़ेगी ने, हमारा आखा जिला में मालूम पड़ेगी कि भेरिया की सुहाग रात कसी मनी, ता मने क्यो कि यार, अब जब सबके मालूम पड़ेगी तो फिर तमारे भी पड़नी चाहिए। तो देखा देखी का काम नी करना रे म्हारा भैया हुण, दादा हुण, सबको बाकी पूरो जीवन मंगलमय रहे। यूट्यूब पे इंदर पटेल का वीडियो देखो, आनंद लो, पसंद आए शेयर करो, लाइक करो ने चलने दो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।